Hüt wü'm denn eis vertelle von de Depression. A Deil, wat passiere deit mank ganze Lü in de ganze Wilt un deit uk passiere mank Pommisch. Dat is ein Krankheit, awer dat ward veel Mal ni so rekent as ein Krankheit. Weil de Lü, wat du seie deist in Depression, de häwe so nischt an de Körper, dat is nischt seien, dat sin gesunde Lü von de Ogen, awer dor in de Bräge sitte Deile, wat wi de meiste Mal ni verstahe daue. Un ik will eis a bits wiese, wat för Nummers as up de ganze Wilt sin von de Depression. Up de ganze Wilt, öwer 5% häwe Depression. Un dat sin denn ungefähr 322 Millions, Millions, sin ni dusend, sin 322 Millions, wat denn Depression häwe. Un in de letzte 10 Johr is dat höger gahe, öwer 18% in de Wilt. Un in Brasil sin öwer 5%, wat Depression häwe, dat gift denn öwer 10 Millions uk denn in Brasil. Un in Brasil, öwer 18% häwe ansiedade. Ansiedade is sich vernehmen unruhig. Ansiedade is unruhig, wenn de Lü sich tau dull bekümmere daue un bloß denke, wat morgen passiere deit, wat mag morgen passiere, wat mag dat ware mit dem Lewen, dit un dat, dat is ein ansiedade. Un dor sin denn öwer 9% in, dat gift denn öwer 18 Millions uk in Brasil. Un in 2030 schall de Depression de gröttst Krankheit sin, wat gäwe deit up de Wilt. So scharp is dat mit de Depression. Depression is kein Deil taum Mitspelen, dorwege wull ik eis a bits wiese hier in dese Video, wat dat up sich hät, de Depression, un naheer denn taum Enn, wat Gott dorvon meine deit, ja? Dit, wat ik hier säge dau, ik hä mi utkäke im Internet, dat kannst du alleine maken, un ik will hier denn wiese Deile, wat du öms vernehme deist, dat du weite deist, dat du öms Depression kannst häwe. Weil dat is ein Krankheit, wat sich versteke deit. Weckmals deit de Minsch so trassiere, Minsch deit ni weite, wat de Minsch häwe deit. Un a Deil is, wenn du traurig büst, wenn du traurig veel Tiet büst, lang Tiet. A Minsch ward traurig mit weck Deile, weckmals deit a Minsch striere, weckmals deit a Minsch wat verspele, kümmt a Dood in de Familch, denn is dat normal, denn ward a Minsch traurig, awer ein Wäk wierer is werer alles gaut. Awer wenn du traurig ware deist, sehr lang, denn must du uppasse, weil dat kann sin ein Anfang von ein Depression. Un anner Deil is uk noch baixa autoestima, weil wenn du di finne deist, du büst de Kleinst, du büst nischt weert, häst kein Lust mehr taum nischt maken, du denkst, du kannst keine helpe, du büst de schlechtst Minsch up de Wilt. Dat is denn uk ein Signal, ein Wiesen, ja, dat dat öms Depression kann sin. Brüllen. Brüllen is uk a Deil. Brülle kann a Minsch, is gaut. Ik dau uk brülle. Ik dau mi ni schäme, dat is gaut. A Minsch mut brülle, wenn a Minsch traurig is oder wenn wat passiere deit, oder mit Lustigkeit uk brülle oder mit Traurigkeit, dat deit nischt. Awer wenn du brülle deist, ohn dat dor wat passiere deit, mit eis fängst an un häst Angst oder deist di traurig vernehme un denn deist brülle, veel Mal. Dat is uk ein Wiesen, dat de Depression öms kann kome. Un denn noch a Deil, wat ik seggt hä, de Unruhigkeit, ansiedade, ja. Wetst ni richtig, wat du wist, du häst Angst vör morgen, wat denn noch kome deit, all Deile daue di verschrecke, kannst di nu uk ni de Gedanke in Reig bringe, wist alleine bliewe, ümmer sehr alleine bliewe, dat is uk denn ein Wiesen, wat de Depression denn öms kome kann, ja. Anner Deil is denn noch, wenn du di mäu finne deist. Büst ümmer mäu oder wist schlape, sehr schlape, gaut is schlape, ja, is gaut, de Dokters säge, wenigst 8 Stunde up ein Nacht. Awer wenn du tau dull schlape wist, wist bloß schlape un büst mäu, denn kann dat uk ein Wiesen sin, dat Depression kome deit, ja. Anner Deil, wenn du ni mehr ordentlich äte wist, oder wist ni Deile make, wat eist du geern make deist. Öms deist du eist de Bolle schmiete un nu wist ni mehr Bolle schmiete, eist öms deist geern up a Fest gahe oder danze oder dit un dat, un häst kein Lust mehr tau. Dat kann denn uk ein Wiesen sin, dat de Depression ankome deit. Insônia, ni schlape könne, ja. Weck Lü wille mehr schlape un weck könne ni schlape. Dat kann denn uk ein Wiesen sin. Dat is sehr traurig, weil wenn a Minsch ni schlape kann, dat is jo tau schlecht, ja. Awends leggst di hen un wist schlape, dat is denn a Deil, wat mit uppasse must. Anner Deil is denn uk noch Gedanke taum sich ümbringen. Dat is a Deil, wat de Depression uk bringe deit. Denn häst du kein richtig Gedanke mehr taum Nadenken, wat denn noch ware kann, wenn wat passiere deit, wat mag dat ware? Du häst kein Gedanke, kein richtig Gedanke, häst kein Kraft taum de Gedanke in Reig bringen, denn deist du seie, so sich ümbringen weer denn a Weg, awer dat is kein Weg, dat wi naheer denn noch seie. Dat is de schlechtst Weg, wat a Minsch sich utsuike kann. Un de Depression is de gröttst Krankheit, wat de Lü rinbringe deit in dat Ümbringen. In de Estados Unidos, 90%, wat sich ümbröcht häwe alleine, oder häwe Depression oder häwe drogas innome. Drogas inrookt oder sich inspritst, jå, dai drogas. Ales wat drogas is, jå. Un air mësch, wat sich ümbringe däit, hai is ni dårwegen forrükt, un hai däit sich ni lijre. Ni, is ni dårwegen, hai däit dat ni uuthule, hai däit dat so stark forneeme, dai depression oder dat wat den nåkåme däit fon dai drogas, den däit hai dat ni mër uk ni forståe ales un ni mër saie, wat dat richtig leewen is. Un den däit hai sich ümbringe, dårwegen dat hai dårmit sofre däit. Hai wil sich dår af fon saie, den däit hai sich laiwer doud måke, weil den denkt hai, is dat beste dail, weil den däit hai sich uutruge. Åwer dat is air dail, wat ni wår is, duu bruukst dat ni måke, blous ni so wat, né? Un air dail, wat den uk noch depression geewe däit, is dai hormônios, dai dail, wat in ouser lijw sin, jå, dai hormônios, dai dokters forståe dij dat uutdüüre beeter. Wen dat aners wart, jå, wen dai fruuges ware, wen sai wat luure daue, den wart dai körper gans ümäänert, jå. Wen air mësch krank wart, den ware dai hormônios ümäänre, kiner wat den wasse daue, den ware dai hormônios uk aners, dårwegen feel jugends häwe dai gedanke taum depression, jå. Un dat is den uk air dail, mut dår taum dokter tau, mut dokter tausöcht ware. Aner dail is, wen air mësch krank is, wen air mësch waidåg hät, ems kopwaidåg, jå, enxaqueca, un däit air mësch dat trassijre direkt, den giwt dat mit dai tijd depression. Né, dat däit air mësch so trassijre, büst ümer krank un häst den kain tijd mër taum leewen, must blous uppasse dai krankhët. Dat kan den uk henbringe aine mësch nå depression. Un aner dail, wat den uk noch wijsen is, wen duu tau rasch dik ware däist oder måger ware däist. Dat kan den uk air wijsen sijn, dat dai depression dij grijpe däit. Pass dårmit up, jå. Un den uk noch taum letst, wat ik mij uutstudijrt häw hijr im internet, is dai baixa imunidade. Wat is dat? Air mësch is swak in dai lijw. Ik bün ungefër so in dai snupe, wij man sägt. Ik kan ni tau dul in aine kule tijd sijn oder in haite tijd, den wart mij snupig an. Ik häw dai imunidade baixa, sägt dai dokters. Dat däit wat feegle in dai körper, wat den vitamine mit innåme muite ware taum stärker ware. Jå, ik bün al bij. Dat kan den air mësch uk den air wijsen sijn, dat aine mësch dai depression uutgrijpe däit, weil den is air mësch swak in dai lijw, jå. Dat sin den daile, wat wijsen sin, dat dai depression kåme kan. Weil, so as ik sege däir, wekmåls büst duu truurig, un dat is kain depression. Dai truurigkët gäit weg, åwer wekmåls is dai mësch so truurig, ain week, air månat, un ems air gans jår, un däit ni waite wowegen, un dat kan den depression sijn. Un den, wij müste waite den, wat den dat måke däit, wowegen wat däist duu dat forneeme, wowegen däist duu depression krijge. Sin daile, wat den hüütsendågs in dai wilt sin, wat ous dai depression anschuuwe daue, wij man sege, jå. Taum anfänge, dai depression is dat dail, wat jërer mësch fåte kan. Dai rijkste, dai ärmste, dai swarde, dai wite, ale lüür koine dai depression krijge oder fåte, jå, dat däit anfåte. Un in jërer stel, so'n stel is, jå, ems büst duu, däist duu in dai stad wåne un häst depression. Oder an dai praia, dicht bij dai praia, häst uk depression, kanst uk krijge. Oder duu häst ain fain stel taum wånen, so as ik hijr, ain fain kolonij taum wånen, åwer kan uk depression geewe. Weil dat ligt den ni an dai daile, wat duu häst oder wou duu büst. Dat kan fon dem körper kåme, un kan uk kåme fon feel daile, wat ik mücht den noch sege, dit hijr, jå. Dat kan uk kåme fon dai breegen, neurotransmissores baixos, sägt dat hijr. Hijr sin sër feel fios in, kan ik sege, in dai kop. Un wen dår uut dai raig is, wij man sege, den kan air mësch depression krijge. Dat sit, dai depression is in dai kop, dår mut air mësch mit uppasse. Dat is kain forrüktigkët. Wen duu depression häst, bruukst duu ni maine, duu büst klainer. Nei, dai depression is ain krankhët, wat den behandelt mut un uppasse mut, so as aner krankhët. Is ain krankhët. Un aner dail, wat den nå dai depression den måke kan, oder henbringe ous kan, jå, is dai fator genético, oder fon dai familg, jå, wen dij fåter, muter ems depression häwe hat, oder häwe dår aine klaine feegler in dai breegen hat, wat ni funktionijre däit, den däist duu dat den uk arwe fon eer, den kanst duu den krank ware dårwegen dai familg, ni dårwegen dat duu dat måkt häst oder wat passijrt hät mit dij, né, dat kan passijre wegen dai genética, wegen dai familg, jå, dat kümt dör dai blaud, wij man sege, jå. Dai fruuges häwe ais so feel chance taum depression krijgen. Weil dår häwe sai, so as ik sege däir, fon dai hormônios, so dat lijw wart den ümäänert tau dul, wij man sege, tau dul ni, weil God mökt nischt forkërt, åwer dat wart den ümäänert rasch, wij man sege. Jërer månat häwe dai fruuges sijn dåg. Den ware sai gans un går forrükt, kan man sege, jå. Ërst ain fruug saie in dai dåg, wat sai hät fon sijn fruugesdåg. Dat wart sai den gans dår weg, dat sin dai hormônios, wart den gans aners, jå. Un denn uk, wenn se Kinner hewwe, denn ward dat Lief anners. Dorwäge, de Frues hewwe denn uk soo väl Chance, toom dat kriegen. Dorwäge meent de Bibel sage, soo as wi Kääls schulle us Frues uppasse, soo as, dor wääre denn de schwackste Kant, wie mer sage, wi wääre denn stärker un sei sinn denn schwacker. Wi weite, wenn du soo kieke, de schwackste sinn de Kääls, jo. Wenn es aa krank ward, de Fru deit immer stohn, jo, deit de Kinner behandle, oba de Kääl leggt sich hen, wenn e kleine Schnuppe hett, jo. Oba de Bibel deit sage, soo as, de Frues sinn schwack. Un dat is denn soo, in de Depression, wenn mer sage, fodert de Frues denn mehr Depression, dorwäge dat sien Lief anners is. Dat is anners, dat hett Gott soo moakt, dat is, de Natur is soo, jo. Un denn de oole Lü uk. De oole Lü fodert denn uk mehr Depression. Dorwäge dat düller alleine bliewe, dat Läwen hett denn nimmer soo väl Deile toom moke, iems ward schwacker, jo, denn de Lustigkeit geiht weg, wie mer sage, un denn deit se uk mehr Medizin innehme, denn deit dat alles de Kopp ümännere, jo. Dorwäge is dat soo wichtig, dat de Minsch sien oole Lü uppasst, deit dor immer mit sinn, jo. Nie siene Minsche, en oole Minsche alleine wahne lote, wenn kannst bi em wahne, dor bi em wahne, oder hei bi die, jo. Ik weit, väl dau denn leewer alleine wahne. Is uk goot, jo, oba mutt immer aa bi sinn toom bekieken un denn mithelpen, wiel dat sinn anner Tiet, jo, wie mer sajcht, de Lü sinn nimmer soo stark as west sinn, jo. Dorwäge mutt uppasst woare mit de oole Lü uk, jo. Anner Deil, wat denn no Depression bringe kann, is denn Traumas, wat denn passiere deit. Wenn du eems stohle bist, du, sinn in dien Hus rinkomme un hewwe de Revolver op die rupgeholt, Sequestros, dee mer uk sage, soo, wenn se die griepe deit, wegnehme, denn hee will Jeld dorvun hewwe, om die trüchjäwen an de Famielj, dat Sequestro, dat kann denn uk een Trauma jäwe, ne? Un wäk Lü, denn wäk Kinner, as klein west sinn, hewwe de oole Lü, ander Lü hewwe interessiert in de Schlechtigkeit, jo, un dat sinn denn Deile, wat in de Kopp bliewe, un dat kann denn uk Depression jäwe, jo. Een Deil is denn uk noch Stress. Hüttendaags, ik denk, dat is een groot Deil, wat de Depression bringe deit. Wiel de Stress is dat too dull sich ansetten, toom väl Deile maken. In de Arbeit oder wäk mol sogar in de Kirch, jo, Minsch kann eems estressado woare wäge de Arbeit, wat in de Kirch is, denn is dat jo verkehrt, wenn se, de Kirch mutt mich mithelpen un nich Stress bringe. Jo, ik mutt alles maken, ik mutt Choral singe, ik mutt de Kirch opmaken, ik mutt Kirch regen maken, ik mutt dit un dat maken, wenn 't Fest is, mutt ik dat in Reig bringe. Oba dor sinn mehr Lüüd halt. Dorbi musst oppasse, die too väl Deile annehme so. Wäk Lüüd säge sogar, wenn du krank wist ware, denn doast nie nee säge. Alles, wat se di verlange, dau denn maken. Dor mutt de Minsch mit oppasse, de Arbeit uk, jo. Too dull bekümmern sich, too väl Gedanke, jo. Un dat is denn Stress, un vun de Stress kümmt denn Depression. Dat is een Deil, wat wohr is. Ik hebb dat sogar vernomme in mien Leven, ik will nochher denn es e bät vertelle toom letste, jo. Un denn wäk Deile noch, wenn du eems utenander geihst mit de Fru, okay, geiht utenander, kann uk Depression jäwe, wenn de Fru, so as ik al jesajcht hebb, wat lure deit, denn wart de Körper ganz ümännert, jo, denn kann dat uk Depression jäwe, jo. Un anner Deil is uk noch, wenn du too väl Medizin musst innehme, toom a Deil kurieren, denn kann dat iems Depression jäwen. Wenn iems bist du krank von de Herz, wo mer sajcht, oder von de Maag, musst Medizin innehme, un väl Medizin, ik weit, Lü mutte 20 Pill op Dach innehme, toom sich denn utkurieren oder läwendich bliewen, un dee Medizin kann denn wedder Depression jäwen. Un denn anner Deil, wat denn noch is, wat ik mi studiert hebb, is dat denn Drogas. Drogas un denn Drinkerie, alles, jo, Spiritus, dat sinn alles, wat denn too väl is in unse Läwen, kann ous ümännern, dat Lief, jo? Un de Depression is ous Kopp, dat kümmt in unse Kopp, un denn de Drogas oder de starke Gedränk kümmt in Bräge gliek. Du, wer drunken hett, wer drunken hett, dee weit, wenn du iems eene Schnaps drinke deist, wenn see, denn warst du gliek anders. Wi weite, dat hett een Ansatz in dienen Kopp, in diene Bräge. Soo sinn de Drogas, de Crack, Drogas. Ik hebb ander Video von moakt, oder kannst denn opsöke in unse Kanal von YouTube, oder is uk in DVD. Ik hebb een Video moakt von de Drogas. Oder dor ik säg, dat is de Crack. Wenn du man eene Stein roken deist von dee, denn bist du al viciado. Soo stark is de Crack. Wat deit de Crack denn moaken mit unse Bräge, jo, mit unse Gedanken, jo? Dorwäge is dat soo wichtig, dat de Minsch dor nie rangeiht, jo? Iems is dat sogar mo, jeder Dach eene drinken, eene Schnaps, dit un dat. Dat moakt die nich doot, oba musst oppasse, wäk Lü könne dat nich. Ik hebb drunken, ik kunn drinken, ik woa nich viciado, ik hebb dat al jesajcht. Oba ik dau't nich brucken, is jo soo stark, denn dau ik nich drinken. Oba is een Deil, wat de Minsch oppasse mutt, wiel de Drogas oder de Drinkerie sinn denn Deile, wat een Minsch ut de Gedanken bringe deit, wiel deit ous gau Gedanken bringe, un denn deit ous dat inganieren. Un den giwt dat mit dai tijd depression, un den, wen duu ems aina mësch süüst, dai segt, ah, dai däir drinka, hät sich doud måkt. Hät sich ni doud måkt wegen dem snaps, wegen dai snaps giwt em jå lustigkët. Kast ems saia, wen air mësch drunka hät un wart besåpa, den wart hai lustig. Oh, nuu wim fijra, jå, åwer nåheer, wen dai efekt forbij is, den kümt dai truurigkët, jå, dårwegen måka sich dai lüür den doud, wegen, wen sai tau dul drinka daua, den mit dai tijd häwa sai kain lust mër tau nischt. Un den giwt dat depression un den daua sai sich ümbringa, jå. Un dai drogas urer dai snaps däit den im weg ståa, wen duu air tratament måka däist. Wen duu hengäist nam dokter un mökst tratament fon dai depression, den, wen duu drinka däist urer däist drogen innema urer insprütsa, dit un dat, den däit dij dat im weg ståa, den däit dai melisijn ni efekt måka, däit ni mithelpa, jå. Dårwegen is dat sou wichtig, dat soun dail air mësch mit uppassa mut. Ik wil hijr ni taum sega, wat duu måka schast. Åwer mit uppassa, jå. Un den uk nog air dail, wat ems mang pomersch lüür sër mithelpa kan, is dat gift, wat den benutst wart taum sprütsen, jå. Ik wait, hijr in Santa Maria muita dai lüür den sprütsa, dai tomat urer dai gruin sprütsa, taum dat den fain ernt häwen, jå. Un in Sul do Brasil, in Rio Grande do Sul, is dår den fum, wart fum plant, un dår mang schal dat ems nog slimer sin, häw ik sou bits leest fon, dat schal sër stark sin, dat gift, wat dår mang kåma däit, urer rankåma däit, mang dera fum, jå. Un den wara dai lüür den krank dårwegen, wegen dera gift, jå. Ik seg gift, åwer dat is gift, jå, agrotóxico sega dai lüür den, wat dat forköpa daua, jå. Åwer dat is gift, jå, kast jå ni innema. Sougår wen dat innema däist, drinka däist, den bliwst doud, jå, den is dat jå gift, wim sega, jå. Un dat is den uk air sër groud dail, wat dai lüür ranbringa däit an dai depression. Dår must mit uppassa. Wen duu kast, dår ni mër mit arbëra. Ik wait, feel lüür koina ni, muita sich ernära, un is kain arbëd tau måken, un kan ni behandelt wara, un den kan ni arbëd ersett wara. Åwer sou as hijr in Santa Maria sin al feel lüür, wat arbëra daua mit orgânicos, wat dai planta dår angiwt. Un dat däit sër, sër mithelpa. Ik häw al reert mit lüür, dai lüür wara gesuner, dai daua sich ni mër ümbringa, sougår daua sich wënig ümbringa, un den depression is uk ni sou dul as mit dai lüür, wat mit gift arbëra. Jå, gift is den uk air dail, wat dai mësch sër ranbringa däit an dai depression, urer dai depression an ous ranbringa däit, jå. Wegen, must ümer denka, ous körper is ain maschijn, wat orntlig funktionijra däit, wen dat orntlig behandelt wart. Åwer wen duu dår tau dul slåpa däist urer ni slåpa däist, tau dul arbëra däist urer nischt måka, den wart air dail, bliwst duu dår. Un sou gäit dat uk mit dai dail, wat air mësch eeta däit, wat air mësch rüüka däit urer wat air mësch, wou mang is, jå, den däit air mësch dårdoir krank wara, urer dat is al wat air mësch ems wegmåls kan air mësch dårruut, air mësch däit blous sich dai gedanka nema, ems kuraasch, dit feel, jå. Na, un wat den måka taum depression kurijren, wim sega? Pår daile kan ik sega. Airst dail, denk ik, is nam dokter gåa. Wen duu krank büst, must duu nam dokter. Wen duu dij sneera häst, wen dij hërts ni mër orntlig klopa däit, wen duu wat häst am måg, must duu nam dokter. Wen pressão alta häst, must duu nam dokter. Den must duu uk nam dokter, wen duu depression häst. Sou, dai dokter, wat depression behandla däit, unersuika däit, wim sega, is dai psychiater. Feel lüür al sega, ah, psychiater is dai dokter fon dai forrükte. Is ni wår. Dai dokter psychiater is taum dai lüür werer int leewen bringen. Ik häw sougår ain palestra keeka, dëse dåg hijr in Santa Maria, un dai dokter säär sou, dai andra dokters daua dai lüür leewen hula. Un wij psychiaters daua dai lüür dat lust werer geewa int leewen. Sou hät hai dat maint. Un is uk wår. Wen duu pressão alta häst, hät hai dat uk maint, must duu ni ain pil innema jërer dag, wegmåls nog mër? Un den, wen duu krank büst in depression, den must duu dij uk melisijn innema. Dår sin melisijna tau, wat dij höiger bringa, ems ain week, ain mounat, air jår. Åwer must dij ruutbringa uut dera stel, wou duu ni ruutkåma däist. Wou feel kåma ni ruut? Jå, ik häw segt, jå, daua sich ems ümbringa, dårwegen dat sou swår is, sou stark is, dai depression. Un sin mër daile, wat duu den måka kast, uk nog, ni blous nam dokter, åwer den kast duu mithelpa. Duu mökst exercício físico, duu must, wen duu ems arbëra däist mit dem sitten, sou as ik hijr, ik dau maist sitta, ik mut den exercício måka, mut gymnastik måka, mut gåa, corrida måka, jå. Ümer dat dai körper hait wara däit, jå. Un den ni sou feel weert geewa fon dai daile, wat passijra däit. Ems däist duu wat dår set, ems büst duu wat schuldig, duu denkst sou, nuu is ales uut, doch God, wat schal ik måka? Wat schast måka? Must betåla, åwer fon an, wen dat hüüt ni giwt, däist morgen betåla, wen morgen ni, åwermorgen. Jå, dat häw ik mij set ina kop. Wat ik hüüt ni måka kan, dau ik morgen måka. Un wen ik morgen ni bün, den is betåld. Sou mut man denke, weil ni dat duu slecht büst, nei, ik dau mijn schulde ni betåle. Åwer lount dat, dij ümbringe? Un den mut dai schulde jå doch betåld ware nåheer, dår, dijn familg mut dat betåle, urer süs neeme's land weg, urer süs nog, dat dai mësch, wat dat den taum krijgen hät, däit dat forgeete. Den kan dat uk forgeete, wen duu leewe däist. Den dau ni sou'n stark gedanke neeme weegen dai schulde, urer ijmes hät dijn frug dij låte, urer dai kërl hät dij låte. Ales hät ain schik nåheer werer. Dat kümt werer. Bruukst dij ni sou dul bekümere mit dai daile. Süs dau giwt dai depression, un den warst duu krank, un gäit dat ales uut, den wat hät dat lount, sich sou bekümere mit dai daile? Jå, den ni sou dul gedanke neeme in dai kop, ni sou'n stark gedanke, dat dij blous runerbringe. Dau dij alain lijre, dau dij valor geewe, jå, se dê valor. Dau dij uppasse, dau dij, wen duu ain frug büst, dau dij anstrijke, dau batom ransmeere, dau dij käme, un dau dij fain tüüg antreke, wen duu wohen gäist, dau wijse, dat duu hübsch büst. Duu büst hübsch, duu büst dat best dail, wat God måkt hät. Un duu kërl uk, jå, ni in'n snaps, dai kërls gåe am maiste in'n snaps rin, wen wat passijre däit, nuu bün ik wat schülig, mijn frug hät mij låte, nuu gå ik in'n snaps rin, dit un dat, nei, sou måke, dat lount ni. Duu büst doch mër wërd, dau dij wërd geewe, jå, wij häwe sër feel wërd. Wen't ni aners, den däist dijn leewend ümännere. Ijmes däist duu ümer arbeire mit planterig. Ah, däit mij truurig måke. Oh, wou bruukst duu blijwe? Wen duu hijr in Santa Maria weg küüst in dai granja arbeire, urer sin feel wågen taum fuiren, däist in dai wåge fuire, in frachtwåge, urer süs in dai stad arbeire, woweegen ni? Bruukst doch ni måke ümer wat duu måkt häst, blous dårweegen dat duu sou gebore büst. Nei, ain mësch mut sij leewend drijwe, sou as ain mësch dat beeter, wil ma seege, sou as ain mësch dat beeter ankåme däit un anståe däit, jå. Is doch beeter, wen ain mësch måke däit, wat ain mësch lijre däit. Ni måke wat dai aner seege däit, dau sou, dat must duu måke. Nei, måk dat, wat duu geern måke däist. Wen duu dij dårmit ernäre kanst, un den, wen duu dår God ni forstöite däist dårmit un dai aner uk ni forstöite däist, den dau anerd dail måke. Dau dijn leewend ümännere. Den däist duu werer aner gedanke neeme un den kanst duu werer beeter leewe. Den häst duu werer aner daile taum kijken, den däist duu aner daile werer saie, weil dai daile sin dår, åwer mësch däit dat blous ni saie, wen ain mësch in depression is, jå. Un sou as ik sägt, wek lüür gåe sou wijd in dai depression, dat dai sich ümbringe. Un fon dat ümbringen, dat is ain dail, wat mij nij anståe däit. Ik dau dår ni bijståe, ik wait, dai gedanke kåme. Ik wait, dai gedanke kåme, dai sin, dai lüür seege swak gedanke, åwer ik seg, dat sin gedanke, wat an mësch ankåme daue. Weil dat is sër licht, sich dood måke. Jå, ain mësch kan sich ümbringe, nuu, dau mij henhänge, dau mij wou rinersmijte in dai fluss, wen ik ni sweme kan, un dau mij uunersmijte uuner dai wåge, dit un dat. Åwer wotau? Bruukt dat? Bruukt dat? Wil ma seege, wen duu dij dood måke däist, dat sou låte, dat duu kaine glouwe mër häst. Den, wil ma seege, den häst duu kaine glouwe mër, den wist nischt mër waite fon God, wist nischt mër waite fon dai lüür. Wat kast den måke? Den kast duu in dai wild gåe, kast ain pår tüüg mitneeme un den rin in dai wild. Jå, sou måke, sou as wek lüür måke daue. Hen un heer gåe, aine dag hijr, slåpe aine dag dår, un den wätst, wen sich leewe, un aine dag kast duu den ümännere dai gedanke, un den werer trögkåme, urer anerd leewend neeme, aner stel, åwer nij ais dij ümbringe. Blous ni sou, dat is ain dail, wat dumighët is. Åwer ik wait, dai depression däit mësch sou runerbringe. Ik dau dat nåheer seege, wat ik fornåme häw. Sou as dai gedanke kåme. Dai gedanke kåme un den däit mësch nischt mër saie as blous nog sich ümbringe. Åwer ik wil seege, dat is ain dail, wat nij bruuke däit. Sou as ik seg, wen duu schülig büst, dai schulde däit luure. Wen dai frug dij låte hät urer dai kërl dij låte hät, sin anerd, wat schast måke, jå? Urer alain blijwe, jå? Wen ijmes dij ni wil, wat schast måke? Dau dij alain lijre, åwer nij rinerfale in sou'n gedanke. Dat däit nij loune, däit nij bruuke, åwer ik, dårweegen seege, dai depression is sër gefärlig. Dårweegen dau uppasse in depression. Gå nåm dokter, dau dat dail måke, wat ik sägt häw. Un nog ain dail, wat duu den nog måke küüst, un dat däir ik seege, dat wäir dat wichtig, åwer ik kan ni seege, duu schast blous dat måke. Åwer must dem dokter suike, ik denk, dat ais dail is dokter suike, åwer dårbij nog dij hule an God. Ik löiw an dai Bijbel, ik löiw, God is mit ous, hai däit ous hijr uppasse, åwer feelmåls däit ain mësch em ni forneeme, ain mësch däit em jå ni saie, dårweegen däit ain mësch den denke, hai hät ous låte, åwer hai däit ous nij ais låte. Un dårweegen, wul ik seege, den dau dij hule an God, dau beere, beere sou as duu forståe däist. Bruukst ni in dai kirch gåe taum beeren. Is gaud in dai kirch gåe, is gaud, gå ümerhen in dai kirch, låt dai kirch ni. Dår daue dai lüür dij kraft geewe, dat dai mithelpe. Oba doo vetalen met Gott tus, du. De Bibel deit soogoa sajen em Evangelium, Jesus hett dat sajcht, soo as wäa denn vetalen well met sienen Voda, schall en siene Koma nenn gonen, Däa too moaken un denn met vetalen met sienen Voda. Un hee deit denn weiten, wat du die velangen deist. Soogoa dat es een Deil, wat de Mensch goa nich vestonen deit. Gott deit aul weiten, wat de Mensch velangen deit. Oba wofäa schekjt hee denn bäden? Doawäajen, dat hee dat soo sajcht hett. Hee es de Herr. Hee es soo groot, de Mensch deit am nich vestonen. Un hee well denn ons mithelpen, oba hee well, wie schullen sajen: Oh, Papa, ekj well dat doch ins haben. Kjikj ins, ekj vernehm dit, vernehm dat. Un denn deit hee ons mithelpen. Un en de Bibel sent uk Lü west, wat Depression hatt haben. Gott es soo fein. Ekj denkj emma, Gott es soo fein. Ekj saj, Deus é macho. Hee deit wiesen aules, wat west es en dere Tiet, wat de Bibel schräwen es, un wan schlajchte Deile west sent met siene Deena, hett hee dat uk henschräwen. Hee hett nich sajcht, de schlajchte Deile doo ekj denn nich henschriewen, wiels ekj mott wiesen, dat ekj Gott bün, wat Krauft Lü hab. Nä, nä, de stoakje Lü sent met mie. Nä, Gott hett dat nich soo moakt. Gott hett wesen de schlajchte Deile uk, jo. Hee hett uk wesen, as David sikj andre Fru nomen hett un hett doa een Kjint met hatt, hett hee uk wesen. Oba hee hett liekers sajcht nohäa, David es de Mensch, wat soo es as mien Hoat. Segundo o coração de Deus. Gott deit aules schriewen, de schlajchte Deile, wat passieet sent met siene Lü, de goode uk. Doawäajen doo ekj uk soo väl holen von Gott. Doawäajen, hee es een Mensch, wat de Woarheit sajen deit, wan dat uk noch schlajcht meint kunn sin von am. Wan de Lü noch sajen kunnen, kjikj ins, Gott sikj nich schämen, soon Deil erlauben, nä, hee deit dat erlauben, oba hee deit dat wada üm an, hee deit de Lü wada helpen. Un de Deile, wat een Mensch verkehrt moaken deit, deit hee vejäwen, oba hee deit ons dat nich wajchnämen, de Deile, wat von doa komen. Soo as David sien Kjint, wat hee hatt hett met de andre Fru, dat es doot blewen. Dat Kjint hett hee nich behoolt. Un früher wia dat soo, hützundoag jo uk, oba früher fa Kjennich, jo, wia dat noch dülla, een Kjint wia denn een groot Deil, wia denn een príncipe, jo, wat denn en een Palast wonen dee met am. Oba dat Kjint hett Gott am wajchnomen. Doawäajen, dat dat Kjint moakt wia west, wia en eene Sünd, soo as Gott dat nich erlaubt harr. Un soo sent Deile, wat een Mensch seen kann, wat Gott schräwen hett, wat nich soo fein loten deit, oba hee hett schräwen, doawäajen hett hee sajcht, de Lü doo Deile verkehrt moaken, oba ekj doo ea dat vejäwen. Ekj doo ea dat vejäwen, wan see wada no mie komen. Doawäajen, wan een Mensch Deile moakt hett, wat ons iems Depression hüt jäwen doo. Een Mensch kann hengahn no Gott ohn Scham, hee deit ons dat wada aules vejäwen. Iems hest du Schulden, well sajen Schulden, doawäajen dat du verkehrt moakt hest, dat es eene Scham, sajcht de Lü, dat well denn. Es wohr. Oba de Gott deit ons dat vejäwen, denn brukt nich en eene Depression gahn, doawäajen iems sikj umbrinjen, doawäajen dat een Mensch Schulden hett, doawäajen dat een Mensch dat verkehrt moakt hett. Woo väl Lü moaken aules richtig? Ekj moak nich aules richtig. Ekj bün de Beste, ekj wudd dat goa nich sajen, de Beste es Gott. Jesus es de Beste. De Bibel sajcht soo, bloos hee hett dat aules moakt, soo as Gott dat wull. Wie nich, wie doo hia emma wada rinfallen en een Loch, soo as de Bibel sajcht. Wan een Mensch hüt wat moaken mott, ekj well mie wat köpen. Deit een Mensch weiten, auf dat richtig es, deit, nä, een Mensch köfft, oba deit een Mensch sajen, ekj meen, es goot, ekj doo dat soo bruken, ekj köp mie een Trator, ekj meen, brukt uk noch haben een Trator, iems nich soo dull bruken deist, du kriegst dat nich twingend toom betahlen, denn kannst du sajen, ekj heb verkehrt moakt. Nä, du hest moakt, doawäajen dat du dat bruken deist. Du bist nich verkehrt west, du bist de schlajchst Mensch nich doawäajen. Doawäajen, wan du Schulden hest, lot de Schulden bet morjen. Morjen deist betahlen. Nich, dat du de ander bedreejen schast. Nä, de musst du betahlen. Oba wat doo die interessieren wäajen de Schulden? Dat moakt die kaputt, dat deit die afbrinjen von diene Fru, von diene Famielje, jeist en de Drinkerie, jeist en traurig Läwen drin un hest nischt doavon. Un nohäa, wan du doot bist, denn doo de ander sea fein läwen met dä Trator, wat du nich betahlt hest, jo? Jo, wat, oba dat deit doch nich lohnen, nich soo bloos, nich soo wat moaken. Große Jüte, sajcht de Lü, jo, hia en Santa Maria. Un soo as ekj säd, dat sent denn Lü west en de Bibel, wat denn uk Depression hatt hebben. Un Gott hett dat anschräwen, Gott hett dat schriewen loten, de Lü, wat denn Depression hatt hebben. Soo as de Profeet Elias, de Profeet Elias es een groot Profeet west. Un as hee denn een Deil moakt hett fa Gott, een groot Deil, wiels de falsch Profeets hett hee denn met streden, un soogoa hett hee 400 Profeets doot moakt. Wiels Gott hett dat sajcht, hee schull doot moaken de falsch Profeets. Em Ole Testament, hützendaags moakt een Mensch dat nich. Wan een falsch Profeet en diene Stadt es, moak em nich doot. Gott hett dat nich erlaubt. Lot, Gott deit em en Jericht brinjen nohäa. Wen duu mij ems aine falsch profet fijne däist, bloos mij ni dood måke. Bruukt ni. Wen mij dood måke däist, kanst uk, jå, däit nischt. Åwer is air dail, wat God oos ni erlaubt hät, weil dat dai Hailig Gaist däit dat ales drijwe oiwer wild. Un dai falsch profet, wat hüütsendågs sin, dai däit God alein in dai gericht bringe nåheer. Un dat duurt ni meir seir lang. Dai tijd taum, dat wild taum en kümt al. Dat is al seir neeg bij, aine dag wü ik nog air video dårfon måke, un den dår uk den wijse in dai Bijbel, dat dat seir neeg bij is. Un wen dat nog neeg bij is, woo wil sich den soo dul bekümere, woo wil sich ümbringe, né? Ik wü dat doch ales doirleewe. Ik wü doch saie hijr, wen dat ales passijre däit, wat God säge däit in dai Apokalypse, in dai daile, wat den fon dai lätste dåg fortele däit, jå. Un den ain, wat den nog, soo as ik säg, dai Elias, hai hät den 400 profetas dood måkt, hai is den dai wat beed hät, un God hät füür schikt, un hät dat wåter, wat dår up dai altar den wäir, hät dat ales uutdröigt, dat wåter, hät dat wegsåge, jå, lambeu, sägt dai Bijbel. Un den hät hai sich nåheer ängst for dai köinig Jezabel, dai wul em dood måke. Den is hai uutreete, un wul dood. Hät God sägt, ah, dau mij dood måke. Den hät God em lijkers nog net un nåheer werer tröighålt, jå. Åwer soon groot lüür häwe depression hat. Wat kün ik den säge, jå? Nåheer Noemi uk, jå, Noemi is den ain fruug wäst, wat sijn kiner forspeelt hät un sijne kërl. Den is sai bloos bleewe mit dai fruuges, wat sijne kiner sijn fruuges den wäire. Un sai is den uk seir traurig wäst un hät den sägt, soo as God hät mij låte, jå. Un nåheer uk Jeremias. Jeremias is air groot profet wäst un hai is seir tressijrt woore weegen dai daile, wat hai sägt hät fon dai Godes woord. Hai hät dat ales uutbröcht, soo as God dat komandijrt hät. Un dårweegen hät dat folk, dat Israel-folk, em seir tressijrt. Weil soo as hüütsendågs, wen air meisch den dai christlich, dai wårhët foirsäge däit, un wen's oos tressijre däit. Dårweegen hät Jeremias den sägt: Wat hät mij dat loont? Lüür, ik häw ales måkt un nuu wile's mij dood måke, wile's mij tressijre, ik häw God sijn daile måkt, wat hät dat loont? Åwer nåheer hät God em uk werer tröighålt. Un God hät dat sreewe. Sijn groote profets häwe den angst hat, häwe den sich ärgert sogår, kan ik säge, woo, ik häw arbëdt for God un dår wile's mij dood måke. Nei, God hät sägt, ik dau dij hule, ik dau dij uplüfte werer. Jå, hai hät dat måkt. Apostel Paul, jå, hät den uk traurig dåg hat, seir feel traurig dåg, åwer hai däir ümer säge, oos lustigkët sit an Jesus, an God. Hai is dår ni rinerfale in depression, åwer hai hät weese, dat hai ni air gaud leewend bloos har. Wat wile wij den häwe? Jå, wen dai groot apostel Paul, dai gröötst apostel, dår is, hät daile, wat bijnå ni taum twingen wäire. Wat schal ik den säge? Jå, klår, meisch, wat hijr une wåne dau, un wil nog wat måke, uk for God, åwer wat bün ik geigen Paul? Un Paul hät dår seir feel slechte daile, åwer hai hät den ümer sägt, mij leewend is Jesus sijn. Wen ik dood bün, hüüt däit uk nischt, åwer in Jesus sijne nåme dood blijwe. Ni sich ümbringe, bloos sich ni soo denke. Paul hät ümer dai gedanke hat, soo as dit leewend hijr, dau ik leewe soo lang as Jesus mij dat geewe däit. Åwer ik dau for em leewe. Hai däit soo säge, for mij is dat dood blijwen fordainen, lucro. Åwer mij leewend is Jesus, meu viver é Cristo. Weil hai wäir soo geigen God, soo bij God, jå, soo neeger an bij God, dat hai soo säge kün. Un dat wil God, schule wij den uk säge, jå. Wij schule den uk soo neeger kåme an God, dat wij den maine koine soo, hüüt, wen hüüt dat lätst dag is for mij, däit nischt. Weil wen ik ma bij God bün un wen ik em sijne wile hijr måke dau. Dat is air richtig gedanke. Åwer God däit oos ümer werer uprichte, dat wij em sij evangelium foirwärts fortele koine un sijn dail foirwärts drijwe koine. Dårweegen säg ik, wen duu bij aine kirch bij büst, blijw bij, dau mithelpe in dai kirch, dau dai andre lüür, wat bij sin in dai gemaind, dau dai helpe, sin swacher lüür as duu, im stel taum denken, duu büst dai swakst meisch. Ah, ik bün dai traurigst, ik bün dai swakst, ik bün klain, un ik kan nischt måke. Nei, åwer gåst hen. Wen wat is taum måken, gåst bits airer hen, mökst dai kirch up un däist ems dai bänke henstele, ornlig, wen's forkweer, åwer kweer dår, däist bits regen måke, wen ems air dag is taum wat regen måken ine kirch. Gäist hen, un wen dår fest is, däist mithelpe, den däist duu säge, dat duu uk wäirt häst. Den kast duu uk wat måke. Åwer wen air mësch depression hät, däit air mësch ni so'n dail mër säge. Air mësch denkt sou, ik häw kainer wäirt, ik kan nischt måke. Ah, ik bün dai klainst. Åwer bloos sik ni sou denke, dat bruukt ni. Un ik wul den ous ain text leese, wat dai aigen Jesus ous säge däit, un ous nöödige däit, dat wij den ous leewent, air beeter leewent soike koine, jå? Un dat stäit in Matäus kapitel 11, fers 28, dat däit den sou säge: Kåmt nå mij ale dai, wat moir sin un wat oiwerdrågt sin, un ik dau juuch ruug bringe. Nåheer däit den säge, weil ik bün from, ik dau juuch mithelpe, mijr herts is from, jå, un jij daue den fijne ruug in mij. Dat däit hai säge. Un hai sägt, dai dracht, wat hai ous geewe däit, is licht. Un dår kan mësch sik anhule. Jesus is dai, wat ous ni in ain stark dracht bringe däit. Dau dij dat in dai kop neeme. Wen ams dijn kirch oder dijn familg oder dår, wou duu arbëre däist, dijr leewent in ain dracht bringe däit, in ain stark dracht, dau waite, dat God dij ni in ain stark dracht bringe däit. God däit dij kene, God däit mij kene. Hai däit waite ales, wat ik uuthule dau, un hai däit waite, wat duu uuthule däist. Dårwegen hai däit dij ni ain dracht geewe, wat duu ni uuthule kast. Dat stäit uk in dai Bibel, soas dai drachte, wat wij dråge muite, sin dai drachte, wat wij uuthule koine. Dår kan kair ainsig nåheer henkåme for God in der groote dag, wen dår gericht måkt ward for dai gans wild, un säge: Ah, duu God häst mij ain gröter dracht geewt, wat ik uuthule däir. Në, bij dai dracht, wat hai dij geewe däit, däit hai dij dai kraft uk geewe. Dårwegen hul den God. Un dau dij hule dit woord, wat Jesus säge däit. Kåm nå mij, sägt Jesus, kåm nå mij. Pomersch, kåm nå mij. Ale dai, wat den moir sin un wat oiwerdrågt sin, wat dat ni mër uuthule koine. Kåmt nå mij, un ik dau juuch fröölig leewent werer geewe. Ik dau juuch ruug geewe, in mij koine jij luure, in mij koine jij juuch hule. Dårwegen dau dijne gloowe ümer an God hule. Ik dau dat säge, hul dijne gloowe an Jesus. Dai Jesus däit ous dat ales ümsüss geewe, åwer wij muite dat wile. Dau ni denke, duu büst ams mit an in ain kirch, den däist duu denke, ah, ik bün mit dai kirch an. Ik häw dai retten al, oder dai praister hät sägt, wer mit dës kirch an is, hät dai retten, dat is ni sou, must bloos uppasse. Dat jëder ainsig, sägt dai Bibel, mut sik alain uutsoike der himel. Un wer wat sik ni uutsoike däit, wat däit den passijre? Dai Bibel sägt, gift ain höl, dår, wij koine fon fortele nuu, åwer dai daile, wat God sägt hät in dai Bibel, dau wij denke, sin dai richtige daile, un dai daile mut air mësch någåe. Ni någåe, wat dai lüür ous säge daue. Ik säg, duu must hen, jå, nå ain kirch, duu must mit lüür fortele, must toup sin, åwer dau dijr kene hijr in dës Bibel soike, dau dat alain leese, duu kast dat leese, wen duu ni leese kast, däist dij ainer ranjijre, wat dij dat uutdüüre däit, un wen bruuke däist, kast mij upsoike, ams kan ik dij helpe, ik bün dai klainst, kan man säge, åwer ik dau lijkers dai Bibel studijre, dau dai Bibel leese, soas duu dat måke kast, ik dau mij hijr den fain wöör ruuterfijne, wat mij den werer hofnung geewe. Air mësch kan sik hule an God, un God gift ous ümer hofnung, taum werer wijrer gåe, un werer blijwe in em sijne weg, stark blijwe un fröölig leewe. Ni bloos sik denke, wen air mësch kristlig is, kan air mësch nischt häwe, mut air mësch arm sin. Në, dat is ni sou. Hüüt dau wij rere fon depression, åwer wek lüür sin arm un ware ni rijk. Un den koine's denke, soas God hät eer låte, dat is uk ni wår. As Jesus hijr wääst hät, hät hai sägt, soas hai har kain, noch går kain küsse, taum sik henlege. Sou is dat besreewe. Hüütsendåg gåe wek lüür in dai televisão oder måke sik groote kirche up un daue säge, ah, wer kristlig is, ward ni krank. Wer kristlig is, wer gloowe hät, kan man fé säge, jå, däit den ales måke, wat hai wil, un krigt ales, wat hai wil. Dat is ni wår, dat is låge. God däit dat ni sou måke. Süst wäire dai apostels ni doud bleewe. Dai däire hüüt noch leewe. Un wou sin dai ale doud bleewe? Dai sin doud bleewe in dai slechte weg, wat duu denke kast. Apostel Paul häwe's der kop afsneere. Apostel Peter häwe's ankrüütst, oiwer kop. Oiwer kop häwe's apostel Peter ankrüütst. Bloos apostel João is ni doud måkt woore. Åwer häwe's wut doud måke. Häwe's em in ain groot pan rinmåkt, ain groot keetel mit ööl. Häwe's em kåkt in ööl. Un hai is leewendig ruuterkåme, weegen dat God noch air dail har taum måke. Hai müst dai Apokalips noch srijwe, den häwe's em henschikt, dat hai ni doud bleewe is, in der hait ööl is hai ni kåkt, hai is ni bråt woore. Den häwa's em henschikt nå dai Ilha de Patmos, jå, woo hai den nåheer dai Apocalipse sreewa hät, dårweegen dat God dat wul, ni dårweegen dai lüür dat wula. Dai God, wen duu dood schast, däit God dij hüüt dood måka. Hai däit dij mitneema nå em. Wen duu dat wirklig ni uuthula däist, wat duu forneema däist, den däit God dat hüüt dår in, taum inbringa. Hai däit dij mitneema. Bruukst duu ni måka, bloos dij ni ümbringa. Un ik bruuk dat uk ni måka. Wen ik hüüt soo truurig bün un denk, ik bün dai letst mësch upa wild, God mut dat letst woord geewa. Ah, duu büst wirklig dai letst mësch, den kom heer, ik dau dij mitneema. Åwer bloos ik, ain mësch mut sich ümer an God hula, dat dat wårhët is in oosem leewend. Weegen bruukt uk ni, loont uk ni sega, nuu wil ik ni mër wijrer, un den God forstööta, den is dat ales uut. Den häst duu wirklig aina slechta weg. Wen duu God forstööta däist, den häst duu wirklig aina slechta weg. Åwer ik denk, ik reer for lüür, ik dau fortela tau lüür, wat den sogår upwussa sin im evangelium, jå, dai mërsta pomersch, ik dau hijr Pomersch fortela, dai mërsta pomersch sin upwussa in ain kirch. Un den dai kircha daua ni sega, gå hen, måk dai slechta daile, nëi, kast, dai kircha, wat wij kena, daua sega, un dai kircha, wat dai pomersch mit an sin, daua ümer dai gaura weg lëra. Mërstals häwa's ni soo feel tijd, üm dai lüür ale behandla. Åwer dai lüür muita sich suika, muita hengåa nåm praister. Oh, praister, ik bruuk dit, bruuk dat, ik mut besöcht wara, mijn mama is krank, ik häw depressão, dit un dat, kåmt dår t'huus hen, den muita's måka. Wen's ni måka, un daua anerd lüür mithelpa, åwer duu däist ni sega, ah, ik gå dai praister ni weegen dår, weegen hät kair tijd. Nëi, kair tijd, nimt ni sich tijd. Dat is em sijn arbëd, jå. Åwer duu must dij hula. Wen dai praister un dai andra ni hula, dij ni helpa daua, dau duu dij helpa. Dau dij helpa un God däit dij helpa. Dat wil ik sega, God däit dij helpa. Dau dat nijs forgeeta, dat God dij helpa däit. Duu, wat depressão häst, ik wait, wat duu forneema däist. Dat is ain sër stark dail, dat is ain sër truurig dail. Dat däist duu binå ni twinga, binå, åwer God däit dat twinga in dijn stel. Hul dij an God un dau dai gedanka neema for deisa vers, wat ik leesa däir. Jesus hät segt: Kåmt nå mij, ale dai, wat kain rau mër häwa, ale, wat åwerdrågt sin, weegen ik dau juuch den ain fain leewend geewa un den dau juuch den werer rau geewa. Dat hät Jesus segt un dat is hüüt nog taum höira. Dat kast duu hüüt nog höira fon God. Dit woord hijr, dau ik denka, däit God dij henschika. God däit mij benutsa, taum dij sega, dat duu dij an em hula kast. Hul dij an Jesus. Un ik wünsch, dat duu den dat forståa häst. In Jesus sijna nåm. Amen.